ये आकाशवाणी रायपुर हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन के संग सुहैल खान यजदानी के जय जोहार। अब सुनव आज के प्रमुख समाचार। राज्य विधानसभा चुनई के दूसरइया चरण खातिर चुनाव प्रचार आखिरी चरण म हवय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह आज मुंगेली म जनसभा ल संबोधित करत किहिन कि छत्तीसगढ़ म सत्ता मिले के बाद भारतीय जनता पार्टी के सरकार ऊंचा कीमत म जादा धान खरीदी करही। अउ गोवर्धन पूजा अउ अन्नकूट के तिहार काली मनाए जाही। अब समाचार विस्तार ले। राज्य विधानसभा चुनई के दूसरइया चरण खातिर चुनाव प्रचार आखिरी चरण म हवय। भारतीय जनता पार्टी के बड़का नेता अउ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह आज मुंगेली अउ महासमुंद म चुनावी रैली मन ल संबोधित करिन। कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता कुमारी सैलजा ह आज रईपुर म प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राज्य के कांग्रेस सरकार के उपलब्धि के जानकारी दीन। ओती आने-आने राजनीतिक दल के बड़का नेता मन घलो चुनाव प्रचार प्रसार म जोरदरहा लगे हे। प्रदेश के 70 सीट मन खातिर अवइया 17 नवंबर के मतदान होही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह किहिन हे कि छत्तीसगढ़ म सत्ता मिले के बाद भारतीय जनता पार्टी के सरकार ऊंचा कीमत म जादा धान खरीदी करही। आज छत्तीसगढ़ के मुंगेली जिला के ग्राम जमकुही म चुनावी रैली ल संबोधित करत श्री मोदी ह किसान मन ल उंखर उत्पाद म बोनस दे के वादा घलो करिन। श्री मोदी राज्य म विधानसभा चुनई के दूसरइया अउ आखिरी चरण के चलत भाजपा उम्मीदवार मन खातिर प्रचार करत रहिन। ओमन आजादी के बहुत अकन दशक बाद घलो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अउ आने-आने पिछड़ा वर्ग के पिछड़ा होए खातिर कांग्रेस ल जिम्मेदार बताइन। प्रधानमंत्री ह किहिन कि कांग्रेस पार्टी वोट बैंक के राजनीति अउ तुष्टीकरण खातिर कोनो हद तक जा सकथे। श्री मोदी ह किहिन कि ओह राज्य म भारतीय जनता पार्टी डहार ले करे गे जम्मो वादा ल समय के भीतर पूरा करही। प्रधानमंत्री ह लोगन मन ले राज्य म डबल इंजन सरकार, यानी केंद्र अउ राज्य दूनों जगह म भाजपा सरकार लाए के अपील करिन। प्रधानमंत्री ह महादेव ऐप घोटाला के मुद्दा ल घलो उठाइन अउ कांग्रेस पार्टी के संगे-संग मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ऊपर बड़का पैमाना म भ्रष्टाचार म शामिल होए के आरोप लगाइन। श्री मोदी ह किहिन कि कांग्रेस ल ए बताना चाही कि मुख्यमंत्री ल ए घोटाला म कतका धन मिलिस अउ एमा ले कतका धन पार्टी के हाई कमान ल भेजे गिस। श्री मोदी ह किहिन कि स्वास्थ्य क्षेत्र म केंद्र के भाजपा सरकार दवाई म 80% तक के छूट मुहैया करावत हवय अउ आयुष्मान योजना के जरिया गरीबहा मन खातिर बिना पइसा के इलाज कराए जावत हे। प्रधानमंत्री ह किहिन कि केंद्र सरकार उर्वरक सब्सिडी ऊपर लाखों रुपया खर्च करत हवय। श्री मोदी ह किहिन कि महतारी वंदन योजना छत्तीसगढ़ म माई लोगन मन ल मदद करही। राज्य म हस्तशिल्प उद्योग ल बढ़ावा देवय के योजना मन के बारे म बतावत ओमन किहिन कि केंद्र सरकार ह राज्य के स्थानीय उत्पाद खातिर अंतर्राष्ट्रीय बाजार उपलब्ध कराए के दिशा म काम बूता करत हवय। श्री मोदी ह किहिन कि राज्य म भाजपा सरकार के सत्ता म आए के बाद तीर्थ स्थान मन ल विकसित करे जाही। उहें, महासमुंद जिला के बेमचा भांटा म जनसभा ल संबोधित करत प्रधानमंत्री ह किहिन कि राज्य म भाजपा के सरकार बने के बाद गरीबहा मन खातिर मकान बनाए के काम बूता तेजी ले शुरू करे जाही। ओमन कांग्रेस ऊपर निशाना साधत किहिन कि छत्तीसगढ़ म कांग्रेस के शासनकाल म अपराध अउ हिंसा के मामला घलो बढ़े हवय। दूसर कोती, कांग्रेस के बड़का नेता अउ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह रायगढ़ जिला के पुसौर अउ सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला के बरमकेला म चुनावी सभा ल संबोधित करिन। ओमन किहिन कि कांग्रेस ह शासन के योजना मन के लाभ लोगन मन तक पहुंचाए हे, फेर पूर्ववर्ती भाजपा सरकार ह सिराइस 15 बछर म जनता खातिर कुछु नइ करिस हे। श्री बघेल ह केंद्र के भाजपा सरकार ऊपर भेदभाव करे के आरोप लगाइन। प्रदेश म दूसरइया चरण के चुनई खातिर मतदान दल ल प्रशिक्षण देवय के काम बूता चलत हवय। इही बीच, रायपुर जिला के अइसन अधिकारी, कर्मचारी, जउन मन 8 अउ 9 के होइस प्रशिक्षण म उपस्थित नइ हो सके रहिन, ओमन 15 नवंबर के पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय म होवइया विशेष प्रशिक्षण शिविर म शामिल होही। प्रशिक्षण शिविर बिहनिया 9:30 बजे ले शुरू होही। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन आप मन आकाशवाणी रायपुर ले सुनत हवव। श्रोताओं, चुनाव लोकतंत्र का पर्व होता है और इसमें सहभागिता हम सबका धर्म है। छत्तीसगढ़ की मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने छत्तीसगढ़ के सभी मतदाताओं से अपील की है कि वे विधानसभा चुनाव में अपने मताधिकार का प्रयोग अवश्य करें। मेरी सभी मतदाताओं से ये अपील रहेगी कि ए बार वोट देने जाओ जी, चुनई तिहार मनाबो जी। अवश्य रूप से आइए और इस त्योहार में अपनी सहभागिता दें और पूरी कर्तव्य निष्ठा के साथ में इस जिम्मेदारी का निष्पादन करें। आवव, अब आगू बढ़थन बांचे समाचार कोती। गोवर्धन पूजा अउ अन्नकूट के तिहार काली मनाए जाही। अब तक लक्ष्मी पूजा के दूसरइया दिन गोवर्धन पूजा अउ अन्नकूट के तिहार मनाए के परंपरा रिहिस, फेर ए दरी ए तिहार लक्ष्मी पूजा होए के एक दिन के बाद मनाए जाही। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह परंपरा के चलत आज दुरूग जिला के ग्राम जंजगिरी म गौरा गौरी के पूजा अर्चना कर प्रदेशवासी मन के खातिर सुख अउ समृद्धि के कामना करीन। ए मौका म मुख्यमंत्री ह सोटा खाए के परंपरा घलो निभाइन अउ लोगन मन ल देवारी तिहार के अपन शुभकामना घलो दीन। भारत निर्वाचन आयोग ह विधानसभा चुनाई बर इलेक्ट्रॉनिक अउ सोशल मीडिया के संगे संग प्रिंट मीडिया म विज्ञापन के प्रकाशन संबंधी दिशा निर्देश जारी करीन हे। एखर तहत मतदान दिवस अउ उंखर एक दिन पहिली प्रिंट मीडिया म प्रकाशित होवइया राजनीतिक विज्ञापन मन ला प्रकाशन के पहिली प्रमाणित कराना जरूरी होही। ए संबंध म मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ह बताइन कि 16 अउ 17 नवंबर के प्रकाशित होवइया विज्ञापन ला पहिली जिला या फेर राज्य स्तरीय मीडिया प्रमाणन समिति ले प्रमाणन सर्टिफिकेट लेना जरूरी होही। श्रीमती कंगाले ह बताइन कि मतदान होए के पहिली दिन अउ मतदान तिथि के प्रिंट मीडिया म कोनो भ्रम पैदा करइया विज्ञापन प्रकाशित होथे, त अइसन राजनीतिक दल अउ प्रत्याशी, जउन एखर ले प्रभावित होथे, उंखर तीर कोनो तरह के खंडन करे के अवसर नइ होथे। अइसन म स्वतंत्र, निष्पक्ष अउ पारदर्शी चुनाई खातिर विज्ञापन मन ल पहिली ले प्रमाणन कराना जरूरी हे। छत्तीसगढ़ म विधानसभा चुनाई के दूसरइया चरण म 17 नवंबर के 70 ठिन विधानसभा क्षेत्र म वोट डाले जाही। एखर बर बिहनिया 8 बजे ले संझा 5 बजे तक के समय राखे गे हे। सिरिफ बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा क्षेत्र के नौ ठिन मतदान केंद्र कांवर मौदी, आमामोरा, ओढ़, बड़े गोबरा, गमरगांव, गरीबा, नागेश, साहिबीन कछार अउ कोदोमाली म बिहनिया 7 बजे ले मंझनिया 3 बजे तक मतदान होही। एखर अलावा बिंद्रा नवागढ़ के बांचे मतदान केंद्र म आने-आने 69 ठिन विधानसभा क्षेत्र जइसन बिहनिया 8 बजे ले संझा 5 बजे तक वोट डाले जाही। राज्य म विधानसभा चुनाई के दूसरइया चरण म मतदान वाला 70 ठिन विधानसभा क्षेत्र मन म कुल 958 झिन उम्मीदवार मैदान म हवय। दूसरइया चरण म राज्य के कुल 1,63,14,479 मतदाता मन अपन मताधिकार के इस्तेमाल करहीं, जेमा 81,41,000 ले जादा पुरुष मतदाता अउ 41,72,000 ले जादा महिला मतदाता के अलावा 684 तृतीय लिंग के मतदाता मन शामिल हवय। अब थोरकुन समाचार सार म। दुर्ग जिला के संतराबाड़ी स्थित एक ठिन बड़का भवन म आग लगे ले उहां रखे तकरीबन 50 लाख रुपया के जिनिस मन जल के राख होए के खबर हवय। सूरजपुर विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी भुलन सिंह मरावी ला रिटर्निंग ऑफिसर ह आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के मामला म नोटिस जारी करे हे। बलरामपुर जिला म खाद्य विभाग के निगरानी दल ह अवैध रूप ले जमा कर राखे गे 60 ठिन धान के बोरी बरामद करीन हे अउ खैरागढ़ छुईखदान गंडई जिला के बुंदेली सहकारी समिति के प्रबंधक ला धान खरीदी के मामला म अनियमितता बरते के आरोप म कलेक्टर ह निलंबित कर दिन हवय। आखिर म प्रमुख समाचार एक घांव फेर। राज्य विधानसभा चुनाई के दूसरइया चरण खातिर चुनाव प्रचार आखिरी चरण म हवय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह आज मुंगेली म जनसभा ला संबोधित करत किहिन कि छत्तीसगढ़ म सत्ता मिले के बाद भारतीय जनता पार्टी के सरकार ऊंचा कीमत म जादा धान खरीदी करही अउ गोवर्धन पूजा अउ अन्नकूट के तिहार काली मनाए जाही। एखरे संग छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।